Anɔŋ kë yup anyiny nɔm, ke yïn ka cï nyiny nɔm, cï bï lɔ jɔ̈ɔ̈i baai dït Paul Makuac, even though Makuac ë kɔn bɛ̈n bei, ku jël Kolnyaŋ bɛ̈n bei. So yïn wun Anyidi, wok aa ye dɛɛu muk. Ku na yïku dɛɛu muk ëköölë, ku wɔ cï lɔ dït, wɔ cï a thɔn aya. Kolnyaŋ aya thɔn, Makuac aya thɔn dɔ, wɔ cï röt mat thɔn dït cɔl Anyidi. Raan ba kɔn duɔl lɛɛc, ee engineer Borde, yïn cä lec arëët, cä kënë cä looi, apaan Anyidi, cä piŋ paan Bor, under leadership, raan cɔl General Jɔk Riäŋ Makɔl. So, ku wek bäny ëköölë, wek cï paan Anyidi nɔm wei, wek cä ka lec arëët. Kë kaar ba lueel wek nyïïr ka Anyidi. Diɛɛr aa ke rɔt piɛth, diɛɛr piɛth arëët, ku diɛɛr ke akaar ke ba reflected nɔŋ community. Anyidi wun yïndï, wek dhïth nyïïr yïndï, wek dhïth röt thiin yïndï. Ee lueel në adïtic, mony dɛɛr akën ayɛn akën kɔn jɔɔr. Aca yɛn abac aa yɛn naŋ ë week wei nyïïr. Cï raan la jam, ke kuc wun de rec ë rɔt athïn. Cï raan ë cath, ke kuc Pale, ke wun yïndï, kɔn raan anyɛn Pale ya. Kɔk ade jɔl awuny jɔŋ mo jɔl anyaaŋ. Payanda. So, anyɛn kɔk ade yïndï. So, wek nyïïr, cï naŋ ë kööl cït kënë. Ya ba proud, wun ë jɔl Pale dït wei, ku ba ya proud, të duëër bä la tïŋ nhial, ba ya jam an, nyan a yan a bä rɔm, ku bï a la jam, jam abac, lueel Bor. So, ku kar ba lɛ̈k wek, ke congratulations, mabruk aleikum, mabruk al uniform, ca lɔ cë köölë, ku ɛn kan ë Kolnyaŋ, an ka jɛn wei. Ku alanhdhuɔ̈n ca cieŋ ënë kueek naŋ thɔɔr, an, jam wek bä ke yen 1.5. Duööi alanhdhuɔ̈n bä la waak. Ku wek fananin ënë Pale, nɔŋ adï ënë ca geer, ënë cï piɔ̈u miɛt ënë wek arëët. Wek fananin Pale, or wek group ënë fananin ca cï bï dhiëth nhial tënë, wek ca ke yen 500. So wek bï thiin, ku wek acïn kë bï looi, but abï wut ke wun duëër fananin, abï dhiɛl ke luc man tëë, ku wek ca ke leec. Kë kaar ba lueel akhir, yïn Diktor Aŋoot, ku jɔl a yïn, General Jɔk, Pale, acie kë luc tök, kë dap wadhiɛ wäär cɔl en wɔɔk, ku buku, wɔk ë bɔ̈ nyic ku wɔ lɔ second home, ku en ke mother home da. So, Pale proud week, na cï dhaman la bɛ̈n, cï man tɔ̈ wɔɔk leadership ë nïn kë, dhaman da ë thök. Piɛth ku ya, buk mïth aa waan ke tɔ dɔ̈ɔ̈ric, cï man dɔ̈ɔ̈r cï kek bɛ̈n, an, dɛ̈t dɔ̈ɔ̈r, yïn dɔ̈ɔ̈r, piɛth bï bäny ke youth ku pɛ̈i amat kɔ̈k, bï piööc ënɔŋ yïn, ku bï cath kenë yïn. Ku na nɔŋ kë kɔɔr bï rɔt aa looi, kɔɔr bï aa lueel, ku bï këpiɛth aa looi, yen ke buk aa bɛ̈n ë social media, buk këpiɛth aa buk reflected nɔŋ paan Bor. So, agut cï tënë, ke lueel yïn wut Pale, ruööcku yiic wadhiɛ, ku jɔl a kamaan, wek ca ke dhoor, ku wek ca ke muɔ̈ɔ̈th ë rin ke thiäŋ yic.